Tí nả. Chao ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ ꞌmự ꞌkị. Té ꞌnớ ꞌchung ꞌkhắm ꞌpái ꞌmá dam. Chứ đam khó khăn kỉ hên, ꞌva ꞌhại kỉ ꞌmí, ꞌva đi kỉ ꞌmí, ꞌcốn ꞌhụ ꞌkhắm ꞌpi ꞌtẹ ꞌcọ ꞌhặp ꞌmá hăng đuổi mết, ꞌcốn ꞌhặp chăng mình đuổi hên. Hăng ꞌnụ ꞌnớ ꞌcọ khó khăn ꞌnớ ꞌmá, ꞌnớ ꞌchung ꞌnớ ꞌcọ ꞌhên. Pên ꞌtếng ꞌtoi sa tô sa ꞌvạu ꞌtẹ ꞌhên, ꞌmá ꞌhọt ꞌhướn thửng dao khay. Tô sa ꞌnớ ꞌchung kỉ khó khăn ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Ha, ôi, mẹ hạt đỏ, trời em ơi. Ôi, sương đua bà, nhung đang sương mẹ ơi nó. Mẹ em bé, đã nhắn ý thường ngắm hà ho thân thường rồi. Kỉ ꞌquám đa, đa ꞌnhung ꞌnọi kin đu ꞌnéo đaư đé, sí ꞌquá ên ꞌnọ. ꞌMen lo đa, ꞌhặc ới sai chaư ên ꞌmự. Đảy kin ꞌtoi ꞌquám tô, sau ta ꞌtoi đô ꞌquám ꞌna. Xin đé ngắm ngắm tẳng, tẳng ꞌnọi kin đu sáng đaư đé, sí ꞌquá ên ꞌnọ. ꞌMen lo đa, mẹ ơi, ꞌcốn sương ꞌnái ꞌchung ơi. Hè đa sian ta sau tô, hăm ꞌva ta ên, ꞌvạy đê bứng đé khắc kiu. Ên ꞌnái ꞌva chứ ꞌva đa, ꞌhua ꞌhua chaư đu ꞌmự ơi. Ôi, ꞌmen lo đa, ꞌmen lo ꞌhặc ới sai chaư ên ꞌmự. ôi, hăm ꞌva đi ꞌpéng, ꞌpéng ꞌcọ ꞌmá ꞌnị kiang đảy. Pên ꞌva ꞌnị đé đảy. ꞌCốn ꞌtẹ hả ꞌnọ ên ꞌnái ơi, hăm ꞌva tó ꞌnị ꞌmôn ꞌnị ꞌva ꞌnị thở ꞌhặc ꞌpéng đa đa. Nó sáng ên ꞌnái ꞌchung ꞌnọ ꞌquám ꞌna ꞌnọ. Tiếng mưa mưa to phiến nắng đinh đa. Mẹ em ꞌpéng ꞌcọ đa ꞌnhính sau ta. Đa ꞌnéo ꞌnặn mẹ đa. ꞌNhắng đưn đinh ꞌmá dam. Đu ꞌmứng ꞌquá ꞌva ꞌcọ đu ꞌmứng ơi. Ôi, ꞌmá dam đam ꞌcọ báu hê báu pên hăng. Hăm ꞌva ꞌmắn ꞌcọ báu pên ꞌpưa hăng phung ꞌva. Té ꞌlẹo ên ꞌnái ꞌchung ơi ꞌnọ. Hăm ꞌva đan ꞌunh ꞌtẹ ꞌcọ khó khăn đa, ꞌcọ ꞌnhắng khó khăn, té ꞌlẹo ên ꞌnái ơi. Ôi, ꞌhướn hăng ꞌva ꞌhướn bung sáng ên ꞌnái đa té ꞌlẹo, ên ꞌnái ơi, ꞌhướn ꞌmí sau sung, ꞌcọ ꞌhướn pả. Đan đan đa, ꞌmung ꞌtẹ ꞌpứng ꞌchớ đin, té ꞌlẹo ên ꞌnái ơi. Ôi, chắng đua bà. Ngắm cắp chaư đeo. Ôi, ngắm ꞌva ꞌcốn ꞌpéng ꞌcốn, ꞌmắn đa ꞌva chứ khong ꞌnọi. Chắng ta ꞌva ꞌhướn đan ꞌpéng tẳng. Chắng ꞌnọi ꞌnhá đa. ꞌCọ chaư đi ꞌnhá đa. Chắng ꞌva ên ꞌnọ. Chắng ꞌva ên ꞌmá dam. Hô ꞌhướn thửng. Lắm cắp đa, khỏi ꞌcọ báu pên phung đa ăn té ꞌlẹo, ên ꞌnái ơi. Ơi, ơi, sương đa, sương ꞌcứn ê đa ê mơ. Đan ꞌunh ꞌcọ báu pên phung kéng păn, dú đô chăm săng. Té ꞌlẹo, ꞌpưa sau té ꞌcọ ꞌnhắng sung than, ꞌngáu phiu saư ính, té ꞌlẹo ên ꞌnái ơi. ꞌHướn đan ꞌpéng ꞌmướng ꞌlẹo ꞌcọ tẳng, đa ꞌnọi ꞌto thong thương ꞌná ꞌlẹo ꞌnị, ên ꞌnái ơi. Ơi, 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 sương đa, sương ꞌcứn đuac ê mơ. Bóng điện cùng. Ôi, đan ꞌpéng ꞌcọ ꞌcú dươn đa ên ꞌnái ꞌchung ơi, hăm ꞌva ꞌmắn ꞌcọ báu pơng té ꞌlẹo. Hăm ꞌva ꞌmắn ꞌcọ báu Mới tiền nữa nhá. Báu pên pả, ꞌnọng kin dú chăm ken té ꞌlẹo, pên té sô đu đun lắc ꞌva, ên ꞌnái ơi, pên té bun đun la. ꞌHa phốc hảư, khói ꞌhại đàn đả, ꞌmứng ꞌcọ chắc chứ ꞌdệt ꞌnéo đảy, ꞌtẹ lo ꞌếm ꞌnái. Ơi, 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 ꞌbuôn ꞌcọ đảy lo đả, ꞌmẹ ơi, đàn ꞌhặc ꞌcốn sương ꞌhại. Pên đàn dú, đa tó đàn ꞌnái ꞌnị ꞌếm ꞌnái ơi, đàn ꞌpéng ꞌcọ chắng ꞌmá đảy dú sảng, kin dươn ꞌmẹ ók ꞌếm sing đó, đàn ꞌpéng ꞌnị ꞌna. ꞌPa ꞌhê đàn ꞌpéng ꞌhá đảy ꞌdệt kin bón điêu, ꞌtẹ ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí ꞌva ꞌcặt ꞌcúng sáng khay, ꞌcọ ꞌchí pé ải, pé ꞌnọng bản, quảng quảng đô ꞌnị, ꞌếm ꞌnái ơi. Ôi, ꞌmá chang ꞌmá ꞌhí đua ơi, ꞌcốn sương eo kính ꞌnọ. Ôi, đàn ꞌpéng ꞌhá ꞌmá dú pheng ên, ꞌcốn sương eo kính sương eo. Khay ꞌnị đàn ꞌpéng ꞌhá pay pát tản, ꞌhứa ꞌhá ꞌmá đảy pên ꞌcặt ꞌcúng ꞌtẹ lo. Khói ꞌhại ꞌpéng ꞌphướng phung bản, đàn ꞌpéng ꞌhá pay pát tản, sáng kin ꞌtẹ báu ꞌmí ꞌdệt cản săng, ꞌnị ꞌnái ơi. Ôi, ꞌmá chang ꞌmá lo đả, ꞌnái ơi, ꞌchái ꞌchái ꞌnái lo. ꞌluống khôm khổ, ꞌtẹ đàn ꞌpéng ꞌcọ ꞌvạy ꞌnái ꞌchai, ꞌcọ ngắm ꞌnị ꞌnái ꞌchung ơi, đàn ꞌpéng ꞌcọ báu sáư hảư, phaư ꞌhụ ꞌluống khổ, chếp chaư, ꞌtẹ lo ꞌnái ơi. Ơi, ꞌnái ꞌchung đả, ꞌhính sương ꞌcọ ꞌnớ ꞌhặc ơi. ꞌpi tam bươn khói cai ꞌhọt ꞌvến ꞌmá ꞌnị, khay ꞌnị đảy ꞌhính ꞌmẹ ꞌmá pát tản, sáng ꞌchí đàn chắng khay ꞌquám ꞌmắn ꞌnị, ꞌhua chaư đu ꞌmứng ơi. Ôi, ꞌmá ꞌnị đua tả, ꞌnái ơi, đàn ꞌquí ꞌcốn sương ꞌhại ꞌcốn. Đa ꞌhê ꞌvệt sáư pun seng pam ꞌtẹ đàn ꞌpéng, ꞌcọ ꞌmá ꞌhứa ꞌnhắng khó khăn, ꞌcặt ꞌcúng điêu ꞌhại, ꞌdệt lo ꞌnái ꞌchung ơi, ꞌhá ꞌnọ. ꞌVa pé ải, pé ꞌnọng bản, tản pay ꞌmá, ꞌcọ đảy ꞌlư ꞌhua chaư ꞌnhính ơi. Ôi, tiếng pay tẳng, sau ꞌcọ tiếng sia lai, ꞌếm ꞌnái ꞌchung ơi, tiếng ꞌhọt ꞌếm ꞌnái, ꞌcọ tiếng sia lai. Đàn ꞌpéng ꞌhá pay vảy ꞌva, quảng cỏn hảư sáng đáng khôm đó, ꞌếm ꞌnái ơi, ꞌluống khôm ꞌhướn phết ꞌluống đàn ꞌpéng ꞌcọ chắc ꞌtố sáư pay ꞌhọt. ꞌHặc ꞌpéng điêu, ꞌsịn ꞌnê đàn ꞌpéng ꞌcọ ả, sốc ꞌnưng ꞌhá báu pên ꞌcúi sương ꞌcọ đó ꞌnị, ꞌhua chaư ꞌnhính ơi. Ơi, đả ꞌhặc ơi, ꞌnái đảy ꞌhính sương ꞌcọ ꞌnớ ꞌnớ. Ôi, ꞌnái ꞌhướn đó khó khăn, ꞌva pé ꞌphướng phung bản, ꞌtẹ lo ꞌháo pát tản. Lo ꞌnị ꞌnọi sương khắp ơi ꞌdới ꞌếm ꞌnái ꞌchung ơi, đàn ꞌhạp ꞌpéng ꞌhá ꞌmứa tản, ꞌếm ꞌhua sáư ꞌếm ꞌnái ꞌcốn thảu, ꞌtẹ hả lo ơi, ꞌvét sáư chảu. ꞌPi ꞌnọng pé báu ꞌmí ꞌdệt cản săng, đắt ꞌnị ꞌnái ơi. ꞌmá ꞌlế lo đả, ꞌmẹ ơi, ꞌnán chảu pắn khổ ꞌhại póng ꞌtẹ đó ꞌnhính ơi. Lai ꞌcốn ꞌchí ꞌtố chả ꞌhê đàn ꞌpéng ꞌmứng nhít ngả, báu ꞌtố chả ꞌviạk ꞌluống chảu khổ. ꞌChí ꞌva ꞌsịn ꞌtẹ lo ꞌnái ơi, ꞌviạk khốn khổ, au ꞌvạy quảng hốc ꞌnớ chaư đó, ꞌnái ơi ꞌnọ. ꞌNen ꞌnọ đả ꞌhặc ơi, sai ꞌcọ ꞌnọi ơi. ꞌSian ta ꞌva đàn ꞌpéng ꞌchí pay chắng sáư phaư, ꞌcọ ꞌchí ꞌva ꞌmí phaư dú, ꞌdứa ꞌhặc ꞌpéng au chảu. Đàn ꞌpéng ꞌcọ ngắm ꞌsịn ꞌnị ꞌmẹ đả, ꞌnhính ꞌnái ꞌchung chaư ꞌeng ꞌnhính ơi. Ôi. Đàn ꞌcọ ꞌháo ngắm au ꞌhéng khắp pay ꞌtoi ꞌphướng phung bản, ꞌháo pát tản, ꞌchu ꞌmự ꞌháo khói bến pay, ꞌsịn lo ꞌếm ꞌnái ơi. Ơi, đua tản, khói ăn ꞌtẹ ꞌmẹ chảu ꞌquắn ꞌmắn lo bới. Ôi, đàn ꞌcọ ꞌháo kheng chaư, sáư ꞌếm ꞌcốn thảu. ꞌSịn ꞌnọ ꞌếm ơi, siên ta ꞌva khó khổ, ꞌcọ hảư ꞌmí ꞌme đảy hên. ꞌSịn ꞌnọ ꞌlụk ꞌpéng ngắm ꞌva, ꞌlụk ꞌpéng ꞌmứng pay ꞌtáng đaư hao khék hả ꞌme ꞌếm ꞌsịn chảu, ꞌvạu sáư hảư ꞌme ꞌhụ ꞌcoi đé ꞌlụk đan ꞌuôn ꞌnớ ꞌếm ơi ꞌsịn ꞌnớ ꞌnọ. Pay ꞌmá ꞌphạo hả ꞌhướn thôi ꞌnhá ꞌsướng ꞌếm ꞌva ꞌnọ, ꞌlụk hák tảu hảư điêu khék ꞌme ꞌmá pheng đa ꞌnị ꞌhua ꞌcọ ꞌnhính ơi. Ôi, ꞌsịn ꞌtẹ ꞌquá ta nai ơi, sai ta nai ơi. Ôi, ꞌlụk pay ꞌtáng đaư ꞌlụk ꞌcọ au ꞌmá ꞌmếng ꞌmá tỏn, đa ꞌme ꞌếm ꞌnị bới ꞌlụk ꞌcọ ꞌva khỏn đảy ꞌhiếng ꞌtáng ꞌếm, khỏn ꞌhiếng ꞌtáng đaư ꞌếm ơi, ꞌlụk ꞌcọ hảư au ꞌhua chaư căn băng sáư chung tó. Siên ta ꞌva ꞌme khó khổ, ꞌcọ hảư ꞌme ók chăm ꞌkính ꞌlụk ꞌmứng, ꞌlụk ꞌcọ ngắm ꞌsịn ꞌnớ ꞌnị ꞌhua chaư ꞌlụk ꞌmứng ơi. Ôi, ꞌsịn ꞌtẹ ꞌmuôn ꞌnị ꞌlẹo đa nai ơi, sai ta nai ơi. Ôi, ꞌếm ꞌcọ số đi ꞌcọ chắng dưn đảy khảu, chả đảy khảu 15 pi ꞌphạ, ꞌmắn ꞌcọ ꞌnhắng pên nả lón khảu đao. ꞌSịn ꞌnọ hák ꞌva ꞌmắn ꞌcọ ꞌí thơng ao thơng a, ꞌmắn ꞌcọ ꞌmắn pay ꞌmắn ꞌmá dăm dưn. ꞌVa ꞌmắn ꞌchí pay ꞌhướn ải ꞌhướn ꞌnọng đaư ꞌmắn ꞌcọ hảư ꞌcọ chaư pay. ꞌSịn ꞌnọ ꞌếm nai ơi. Ôi, ꞌếm ꞌmá chảu pên ꞌsịn hả ꞌmắn dú chaư đo đo ới ꞌlụk ơi. ꞌLụk ꞌcọ au ꞌhua chaư sáư ꞌme ꞌếm, ꞌhua chaư pheng sáư ꞌếm ꞌcốn thảu ꞌme ꞌhặc chảu, chăm ꞌchịn ꞌcọ ꞌnhắng ꞌnọ ꞌlụk ngắm ꞌnị ꞌnớ ꞌnị ꞌkiu. Lo ꞌchưa ꞌhua chaư ꞌlụk ꞌmứng ơi. Ôi, ôi, nai chung đảy ꞌnghín ꞌmuôn ꞌcọ đảy đa nai ꞌva, nai ꞌchưa sai ꞌcọ nai ꞌnọ. Hả, ôi, ꞌnị nai chung ơi, đan cu dươn chốc hák ꞌva đan ngắm ꞌmí đảy khong bom ꞌsịn ꞌnị, đan ngắm hả hao dươn chông ꞌnị ꞌnị nai chung ơi, đan ngắm ꞌchí đảy khong dươn. Hák ꞌva dươn chốc ꞌluống đaư ꞌcọ báu mả, thả pi đaư ꞌcọ hák pé điêu ꞌcọ ꞌnị ꞌếm nai ơi. Ôi, ꞌmuôn ꞌcọ ꞌnị đa ꞌme ơi ꞌnhính ꞌsướng ơi. Ôi, ꞌsướng téng sủ, ꞌchu ꞌmự ꞌnhắng thiếu lai ꞌtóng ꞌếm nai chung ơi, đan ꞌcọ ꞌpéng ꞌcọ ꞌcóng hảư mả lai ꞌluống tốc sính. ꞌVa hả đảy khai ꞌcọ ꞌcọ ꞌchí khắm đảy ꞌngớn ꞌsịn ꞌnọ hák ꞌva đan ꞌuí ꞌcọ tẻng đảy pi ꞌtẹ ꞌcọ báu ꞌpó sủ khék ꞌcọ đảy ꞌếm nai ơi. Hả, ôi, ꞌchớ đa ꞌme đính tỏng dáng hả, chắng ꞌcoi đổ dàn đàn ꞌsịn ꞌnị ꞌếm nai ơi, siên ta ꞌva báu kép kép bàn đàn ꞌuí ꞌmứng ꞌcọ. Nả ꞌhứ dao sủ mả, khék ꞌnị ꞌphạ ꞌpứng khảu pên đàn đả, bàn ꞌchưa nai chung đin ꞌsáy ꞌlo ꞌlo ꞌhua chaư ꞌlụk ꞌmứng ơi. Ôi, ꞌchưa ꞌnị ꞌlụk đa, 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 ôi, pết cái tẻng, gà điêng khớng khả, phúc cùng ꞌcọ ꞌsịn ꞌnọ ꞌếm nai ơi, ao kéng ao đa đam ꞌcọ báu ꞌmí săng kin ꞌchí hả khai ꞌchế phung sổ. ꞌDứa ăn bác cốm, bác ca ꞌlạy ꞌcọ, ꞌcọ mắc hả, phung ꞌsứa phi đa, ꞌcọ đam ꞌme lả, ꞌcọ ꞌchí báu đảy ꞌcứn đảy đam têm ngắm ꞌsịn ꞌnị ꞌhua chaư ꞌlụk ꞌmứng ơi. Ôi, nai chung đảy ꞌnghín ꞌmuôn pheng đan ꞌhéng ꞌlọ ꞌmự ꞌnhính ꞌnung ơi. Ô, đam pheng ꞌcọ báu khan, tó ꞌquám ꞌếm nai chung báu. Ém nái ꞌcọ sỏng chúc hảư ꞌme ꞌchưa ꞌme ók chăm ꞌkính ꞌlụk ꞌnê, ꞌlụk ꞌpéng ꞌcọ pên ꞌlụk ꞌnhính điêu. Sắng ꞌva ꞌmí í ꞌtún ꞌmá pheng sảng lỏ lỏ ꞌlan bá dản sắc ꞌnọi, ꞌlạ ꞌmí ꞌlụk sỏng ꞌnhính ꞌlọ ꞌhua ꞌcọ ꞌlụk ơi. ꞌSịn ꞌtẹ ꞌlọ đa nái ư, đang sương nái nái ꞌcọ đang ꞌcọ ꞌmí ꞌpi ꞌnhính ꞌmá pheng, đương ꞌchớ ꞌcọ ꞌTo ꞌchạ ta, cắp tó ꞌviạk ꞌcốn khổ, ăn ꞌhại ꞌtố sú căn ꞌphắng mết ꞌo ꞌen ải ơi ꞌnọ. Sính ꞌtẹ ꞌsứ đảy ꞌlạ, ꞌnái ơi, sai chaư ꞌnái ꞌnọ. Lai khổ, ꞌpi khổm ꞌpá chắc ꞌsứ ta ꞌlọn. ꞌPi ꞌmắn ꞌcọ đảy ꞌhịn ổ, đàn ổ, ꞌtố ꞌtiến ꞌnhắng ꞌva ta đang đảy đin, ăn ứn ꞌcọ báu ꞌpuốn nẳng. ꞌNhung ꞌnhính chắc ꞌhại mắc khổ, cơn đế sính ꞌnị ꞌen ải. Ơi ơi, ơi, báu đàn, chính báu ꞌpuốn ꞌnị báu đua cái mơ. Hăm ꞌva hua chaư kéng hua ꞌcọ đàn ꞌpéng ꞌcọ hao ỉn, đàn hao ꞌhịt ꞌnị ꞌen ải. Quảng tốc nẳng, quảng tốc ꞌtẹ báu ꞌmí phải sống đé ỉn, ꞌmứng ꞌcọ đảy ꞌen ải ꞌchung ơi ꞌnọ. Hôm nay thì tôi phải sẵn sàng, tôi phải sẵn sàng. Có phải không? Ăn ꞌnị đàn ꞌhặc ơi, ꞌnhính ꞌnhắng ꞌphắng ꞌnái ơ. Tố phải đảy ꞌpứng ꞌhắn hả? ꞌNị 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 chong ꞌcọ ꞌcọ ꞌnén báu ꞌnọ ꞌtẹ ꞌnọ. Em ꞌcọ é theng ꞌlạ ꞌnhung ꞌnọi, chắng đưn ꞌnhính ꞌmá dăm ꞌtẹ ꞌnạ ꞌhặc ơ. ꞌPưa ꞌva ꞌmự ꞌnị ꞌnái chắng ꞌtẹ ꞌnọ, khay tô ꞌhướn ꞌtẹ ꞌnọ ꞌmá dăm ꞌnọ. ꞌNa ꞌo đả ꞌlụk ꞌchưa ꞌcọ tôm tỏn đón sương ꞌnái ꞌtẹ ꞌnọ đả ꞌnái ꞌviạk đang sương ꞌnái ơ. Ôi, ꞌquám ꞌnị ꞌnị ꞌen ải ơi. Khum sai ꞌnọ ꞌnọ đô đà đi ꞌnọ, ꞌnái ꞌcọ ꞌmuôn chaư ꞌen ꞌtẹ ꞌnọ. ꞌMá ꞌhọ đàn ꞌpéng ꞌnị ꞌnái ꞌcọ ꞌmuôn chaư tảu ꞌtẹ ꞌnọ. Khảu ꞌhọ đàn thái ꞌnị ꞌnái ꞌcọ đảy ꞌnghín ꞌmuôn đảy phương. ꞌMá ꞌmen sương nải ꞌlung ꞌí a ꞌchu ꞌcốn cuông bản, cơn đế ꞌmá chang phốp bản. Đi ꞌphớn ꞌhướn dảo ꞌmứn phi, cơn đế ꞌnhính ꞌnhung ꞌmá sai chaư ꞌnái ơ. Ôi, xin ꞌchưa, xin ꞌtẹ ꞌnọ. ꞌNái ꞌChung ơi, sai ꞌen ơi. ꞌMá ꞌmen ꞌmí đảy ꞌlung đảy a dú tém chăm saư, ꞌnhính ꞌNhung ơi, ꞌnhính đảy ải kéng ꞌnọng ꞌnị ꞌnọ dú tém pheng cơn đế. Êm ꞌnái ꞌChung ꞌhứ đà ꞌhứ điẻo dú ꞌcú ua huổi ꞌnặn đế đô đà ꞌmé báu tốc táng ꞌmé sai chaư ꞌnái ơ. Ôi, tốc phải đảy cá ꞌpứng ꞌmuôn ꞌnọ khuôn. Ăn ꞌnái ꞌChung đà ꞌnị ꞌtẹ ꞌcọ ꞌtoi ké chăm ꞌkính đa nắng. Bên ꞌnặn khắp chả ới ꞌdới ké mảng ꞌnặn đỏ. Hên mú đu tản chả báu ꞌnặn ꞌtẹ đỏ êm ngăn chả đỏ. Hên mú đàn êm khắp xe ꞌtẹ đỏ chướng căn tô ꞌmứ sao ôi sao. Êm ꞌnái ꞌChung chảu phải ꞌnặn ta thọ đé đủ đa nê ꞌuí ꞌhặc ơi sai chaư ꞌnái ơ. Ôi, đàn ꞌpéng ꞌcọ ꞌmá ꞌhụ ꞌmá ꞌhụ pay ꞌmá ꞌnị ꞌnái. ꞌPưa ꞌva ꞌmá ꞌnị ꞌnị chắng ꞌnhắng ꞌnọm ꞌnị ꞌnái ꞌChung đà chắng báu pay ꞌnị ơi. Săng đu ꞌmá tham ꞌnái ꞌnặn ꞌnọ. ꞌChớ ꞌnhắng ꞌhéng ꞌnị ꞌmá êm chắng báu pay. Êm chắng phảu dú nẳng ꞌcọ ꞌlo báu sư ꞌhướn báu đu ꞌva ꞌmá hua chaư êm ơi. Ôi, hua ꞌcọ đu. ꞌPứng đu ꞌpéng ꞌmá tham ꞌmá êm ꞌtẹ đỏ cáu ꞌnặn ꞌtẹ đỏ. ꞌMự ꞌmá êm ꞌtội ꞌnóng căn chắng báu tốc khay ꞌquám đê ꞌnái ꞌChung ơi. Chắng dom bay ꞌnớ chaư cuông mốc ꞌchịn đê, chắng báu ꞌchọ khảu đàn ôi pay ꞌén hom ꞌén nắm lăng. Êm pên săng chắng ꞌmá dăm nẻn, cơn đế đu ꞌcọ tản ꞌchưng ꞌchưng nẻn sương ꞌtẹ đỏ ꞌnị ơ. Ôi, đàn ꞌpéng báu chẻng. Phủ ꞌnặn ꞌnhắng đảy tham phi đà ꞌluống ꞌnị êm ơi. ꞌVa đô đà báu ꞌmá êm ꞌcọ báu chếp ꞌnớ mốc ꞌcọ đảy ꞌnị ơi. Đô đà tốc ꞌquám tham sưng ꞌnớ ꞌChung ꞌcọ báu chếp ꞌnớ chaư ꞌcọ đảy. Êm ꞌcọ hua chaư ngắm pay ꞌtoi ꞌluống đàn báu ꞌtẹ đỏ. ꞌChớ ꞌmự ꞌtoi ꞌnặn ăn ꞌếm báu khay ꞌquám ꞌnặn ꞌnọ, ꞌpưa ꞌva ꞌếm ꞌcặt ꞌcúng khó khăn báu ꞌpẹ ꞌlung ꞌva, ꞌpưa ꞌva ꞌmí ꞌlụk ꞌlạ ón ꞌnọi báu ꞌchọ ꞌpứng chaư. Ăn ꞌquám ꞌtố ꞌếm chắng báu khay ꞌchu ꞌcốn ꞌnghín chẻng ꞌlón ê sai chaư ꞌếm ơi. Ôi, xin ꞌtẹ mẹ đà. Ôi, ꞌnái ꞌChung tàu ꞌếm luôn. ꞌẾm chắng hủm hí ꞌvạy quảng mốc máu khay ꞌlụk ơi. Khay ꞌnị nó chết ꞌchí bết pí chắng ꞌmá ơn tàu. ꞌẾm ké thảu pay đaư phủ mớn ꞌmá băm, ꞌmá ꞌnị ꞌnhính ꞌhặc ꞌhá rang pheng ꞌếm ơi. Ôi, ná tô cưng mẹ, ná cưng ơi, năm phải đằng lũ đằng ăn ꞌnị đôi ꞌcốn mẹ ꞌếm ꞌcọ ꞌchí báu tô ꞌluống ꞌhịt keng ꞌluống ên dú sung pheng nải ꞌnớ ꞌlọ. ꞌMá tản chả ꞌlẹo ꞌluống khổ khí khum, ꞌluống ꞌcặt ꞌcúng khó khổ mẹ ꞌếm đảy khoản. ꞌPưa ꞌva ꞌnị ꞌtếng chắng bản ꞌnị ꞌpưa ꞌếm tô ứn sứa ꞌló hua chaư ꞌếm ơi. Chắng mắc ꞌquám chaư cưng đé ꞌếm ái ꞌlụk ơi. ꞌPưa ꞌva ꞌếm ꞌháu ꞌcúng chắng hua tô cau đaư chắng é ꞌpá rúi ta doi. Báu ꞌchớ ꞌpứng khó thỏi ꞌếm báu, té ꞌló tô cáo peng sứa. Khảu mó ꞌmá ꞌsứa sá ꞌva mẹ ꞌếm chắng tô cau ꞌnị. Khay pên ꞌnị ꞌló pên săng đé ꞌva ꞌnhính điêu báu ꞌmứa dăm mẹ ꞌếm thưng ngao. ꞌNhính điêu tảu phải ꞌnặn, té ꞌló mẹ báu khắm phải ꞌmứ ꞌmắn té ꞌló. Ăn ái ꞌlung ꞌchí đảy tau ꞌlung tai tăm té ꞌnặn ê ꞌlụk ꞌlạ, mẹ ꞌhá sai chaư đôi ꞌmá. Đu ꞌnhắng đảy, tô chả tô ꞌmết sia ꞌquám ꞌnị ꞌếm ꞌnái ꞌChung ơi, tai chết phẳng sa la. ꞌLụk ꞌlạ, mẹ ơi, ꞌlụk tản ꞌcọ chăn ꞌcọ báu phít chaư ꞌếm ꞌcọ đaư. ꞌVa ꞌnhính điêu ꞌmá ꞌmưa té báu chả sa ꞌếm song thỏi. Ta ꞌva ꞌếm ꞌnị ꞌló tai pay dá ꞌchí báu báng tô ꞌếm ái ꞌếm chảu khảu quảng ꞌva pay dú ꞌnớ đin tô ꞌlụk ơi. ꞌẾm ꞌchớ báu khỉn ꞌquám tô ơi ơi, tô ꞌcốn ꞌnị chẻng, ꞌkhạy ꞌếm báu khắt ết kẻng săng ê tai bản ná hên ết ꞌcốn ꞌnị hua chaư ꞌếm ơi. Ôi, ta ꞌchớ báu ꞌmí ꞌquám bun siêng ꞌva hảư ꞌcốn ꞌtếng ꞌmướng ꞌphắng khom ꞌếm ái. Ăn ơi, té ꞌếm ái báu tốc ê ꞌnhính ꞌNhung ơi. Khay ꞌnị phả phốc khảu mẹ ꞌchua ꞌmưa ꞌtoi té chăm kin đéo ná. ꞌHá ꞌva ꞌtếng cá tỉnh cá ăn ꞌnị ꞌló ꞌcọ tô ꞌcốn điêu ꞌếm ꞌnái ꞌChung cơn đê. Đổ báu ꞌvón chaư ꞌnái a ra ꞌnái a khỉn chaư ꞌnái ngắm pay ta đảy ꞌcú ꞌcú lai. ꞌPưa ꞌva chảu cá thai đảy pay dú ꞌhiếng pheng. Hảư pay tô săng ꞌnị săng ꞌnhính hăng ꞌmí đi đảy. Ăn ꞌnị ꞌếm ꞌcọ báu tô khay ta doi đi báu ꞌnóng ꞌdệt ꞌnị ꞌló ꞌếm ơi. Ôi, hu tản, té hu chả ꞌên ai ơi, mẹ ꞌnhá tản, khó đàn pá đu chến ꞌhuan ꞌnị ꞌếm ꞌná. ꞌHá ꞌva khay hu a ꞌló ná mẹ ơi, đới ꞌcốn điêu dú ꞌtếng chén ha ꞌnị ꞌló. ꞌEm ꞌcọ đảy pá ꞌlẹo, ta pá ꞌlẹo sông báu ꞌcứn pên. Khay pay bón đaư ꞌnó, sa ꞌva au mẹ ꞌếm pay nẳng, ꞌnhính ꞌnung ơi, sai ꞌcọ. Đô đàn tảu phải ꞌnặn au pé pay nắm té ꞌló. Sa ꞌva mẹ ꞌếm ơi, ꞌếm chăm thảu. Pé ꞌnị a ꞌva ꞌlua chảu pay đé. Ta ꞌva ꞌquám tô ꞌếm báu pên đu ꞌpéng ꞌchớ quay ꞌhứ pay nẳng. Pay ꞌdệt kẻng au pay ꞌtếng phén ꞌmướng sương ꞌva đảy ꞌnhính ꞌnung ꞌếm ơi. Mẹ ꞌló ꞌlạ, ꞌlua, sa ꞌnhắng ꞌcọ ꞌlua. Sa ꞌnhắng ꞌmá ꞌsí hảư ꞌếm ꞌnị ꞌlạ ꞌnị. ꞌNhính ꞌnung ꞌmắn ꞌmá pheng chăm pá sương ꞌnọi ꞌếm ơi. ꞌNhính ꞌnung quay pay dảo ꞌmắn té ꞌnhắng ꞌmá hảư ꞌếm ꞌva đảy, ꞌva ꞌếm ꞌcọ báu ꞌphắng ꞌquám sau cha. ꞌToi ꞌluống ꞌcú ăn té ꞌló. Mẹ ꞌlụk chảu au ꞌvạy té ꞌló hảư dú ꞌnớ chaư. Ta ꞌva đu ꞌtan báu ꞌnéo đaư tăm té ꞌnớ ꞌnhính ꞌnung ꞌnớ chắng có khổ. Ca ꞌvạy ꞌcọ ꞌmắn ꞌtiếu dăm ꞌếm ꞌló hua chaư đôi ꞌnớ. Ôi, ꞌên ai ơi, sau ꞌmứa pá tả. Sáng xin ꞌcú ꞌmứa ꞌcú ꞌphắng dăm bác ꞌquá, ꞌếm ꞌná. ꞌHá ꞌva ꞌếm ꞌva phơi ꞌva ꞌếm ꞌphắng ꞌquám sau ꞌếm ꞌchớ ꞌva ꞌmá dăm dử đu đa đo. ꞌVa phơi ꞌva sau tản sáng xin ꞌếm ꞌchớ ꞌva đơng ꞌlung ꞌmá dăm đu đa đo. ꞌNhính ơi, sai ꞌcọ. Hé ꞌló ꞌchí pay tảu ꞌcoi au ꞌme pay pheng ꞌnị ꞌlụk ới. ꞌLụk ꞌếm ꞌchí pay theng pay ꞌquái ꞌcoi chong au ꞌme ꞌếm pay nẳng. Ta ꞌva ꞌếm té thảu chăn chăn ꞌnị ꞌló ꞌcoi au pay ꞌchoi ꞌpứng đan ꞌnị ꞌlụk đa. ꞌMẹ hák cốn sương nẳng pí hák ꞌlụk. Ôi, chao chao. ꞌMẹ ꞌchưa pên cốc ón pay, ꞌếm ái ꞌchư ới. ꞌẾm té ꞌmón ꞌnịnh ꞌnọ ꞌnhính ới. ꞌNhí cốn té ꞌló phủ ꞌhặc sau pá đi săng ꞌnụ ꞌmá té ꞌló ꞌlụk ới. ꞌNhí cốn ꞌnọ sau ꞌmá ꞌló ꞌmẹ ꞌnhính ới ꞌpí chắng ꞌmá pên sí ꞌcọ ꞌnị. Ông căn sau ꞌlóng tả ꞌnị ꞌmá. Hák pay ꞌtoi thẻ nghen sau pay săng đen ꞌnọi ꞌchí ꞌmẹ. ꞌPứng khó thỏi sau báu ꞌếm cá háng nẳng ꞌcứ ꞌnhính ới. ꞌLụk ꞌcọ tản khắp phiêu ngắm ꞌchoi ꞌếm sương bưng ꞌnị hua chaư nai ới. Sau báu ꞌmá đaư tản té ꞌếm nai ới, ꞌviạk pát tản. Chốt ꞌếm hiểm ꞌcọ hạt ꞌva sí sương đỏ, ꞌnị ꞌếm tẻng ái sét ới. Té mú ꞌếm hák đỏ ꞌchí dăng báu áo khay quán ꞌlẹo đỏ. Khay ꞌnặn ꞌto ꞌnặn pay tua ꞌmướng sau hên, ꞌchu cốn hên chẻng. Hák bam ứn ꞌếm ứn thảu pay ꞌlẹo ꞌlụk ꞌchí tốc quán nẳng ꞌnị ứn tốc ꞌcọ đảy đu đa. ꞌMẹ hák cốn sương ꞌếm ới. Bón ꞌnhính đỏ ꞌếm ới, bón cá bá ba đỏ. Ăn nái chung té bón têm mốc ꞌnị, báu chắc săng ꞌnhó ꞌcọ ꞌnị ꞌnhính ới, hua chaư nai ới. Ăn ꞌnị ꞌếm nái chung đu bón têm chaư têm bón té bón phủ đo đa ꞌme đo. Ăn ꞌnị ꞌếm nái chung té té chảu té đo, ꞌchớ ꞌtoi ꞌnọm ꞌnọi 40 pí dăn té đo. ꞌEm ꞌcọ cát kiến ꞌi mú ꞌi ꞌquái té đo têm chản. Té đo đu đa ꞌme ới. ꞌEm ꞌcọ cát sứ păn kin dăn mú cáy ꞌmí ꞌnọ. Hák ꞌva khay lai pí ꞌmá yau bang ꞌme ꞌem báu chứk chảu ꞌcọ tẻng đảy đo đo. Khay nái chung dăn cỏng đang đo sét sé mú cáy báu hên. Dăn pên cốn té đảy. Ê, pí báu ꞌmí, khu đuổi sân đa lo đúng ý em ơi. Phải má đây rồi, em má đây. Ý, cho mà hai chung đỏ báu dần, té nó, ꞌluống đảo téng cun, té nó, phải khắp đỏ mương ơi, rồi sao mướn chim chàng. Hao pay khắp ảng ꞌpa ꞌsịn pay kiém mong ơn ba đê chắc ꞌchư sứ đa ꞌcọ ꞌnị nái chung đa ꞌnị na ung ꞌiêu. Đu ꞌtan đo ꞌtếng căm tang ꞌsịn ꞌhới ꞌếm. Hák ꞌva nái ꞌcọ ꞌcứ ꞌchư ꞌcứ báp ꞌmo đaư ꞌma ꞌnị ꞌnhính ới. Đo sứ đo báu đảy đo đo. Khay ta khó khổ cả hai ꞌếm ꞌchí pay ꞌchoi ꞌnăm đan. Ba đu ꞌchí pay ꞌtáng đaư chắng ꞌcoi khay a ꞌme ꞌếm pay nẳng đu ꞌtan siẻm so hai ꞌháu ꞌnhá ꞌnhắng mú phắng ꞌtọn ꞌnớ ꞌcọ đaư ꞌếm ꞌnớ. ꞌChư ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ơi. Khắp ꞌquán chắc căn đaư ai ꞌnớ. Nái chung chảu ꞌéng đu ới ꞌnớ. Căn ꞌhọt tăm té nái. ꞌNị, ꞌnăng ꞌcọ ꞌnị.